Kàngpè dòng taq shóngshàì we pèmè nv̀mchvng rìé, Gvray mòngkà kaq svng tāshìlv́m laq màzingì, dèyaq gø mvshǿl kà vgō, nvpsháng nvpni dvpvt mèdèshv́ngshìni wa we mòngkàí dvshatshìlv́m weí, pv́nmv́n dvmø̀ Gvrayí vsvngò laqyà shvngbe sháò rvt dvshat we kà íe. Kàshvgøp 27 tut 1 ciq taq nvpni pà bø̀n ra we nàí mèsháò rvt, nvpni dvpvt mèdèshv́ngshìni wae, nà nònggø mí mèshèringshìni, dvgá gǿí leqshèring, nà ní tǿlí mèdèshv́ngshìni, mànar màmv́r màshá gǿí mv̀ng nø leqdèshv̀ng wa kà v̄le. Vrá Luka 12 tut 19, 20 ciq taq gø vdá mvgàm tiq pè nø vdè nøt vdè gvcvt svng shvgúnshì nø gvzà vcha we dvshv́ngshì we kà shø̀ne wae. Gvrayí welòng svng welòng kaq svng dálé nà gø̀nshaq nø dèyaq vtv̀ng bǿòe, vtv̀ng bǿngòe, nàí dèzøp bǿà we pø̀rì v́mlv́m aqlv́m rì nø nà èshìøm kvt nø kagǿ dvpvt í dv̀r ma. Yalòng nø Gvray dangø màmvgámshaq basha góng dvpvt wa dvda mò gǿ dvzaqshì gǿ gø yalòng døni íe wae. Wervt shvngøtshú kàru taq kadv́ngte mègàm we ínìgø, nàdá we ínìgø, ìshøt ìgv̀n angkàng pè Gvray Yehowa màbá mvlúm kvtkèní nø vhúng wawa íe wae. Shvngøtshú kàru 1 tut nvng 2 tut vdòngø kø̀mzøp dø yarì shø̀nòe, vbáe rø̄shìlv́m gø dvzaqshàí wa nø nònggùn zí mvyǿe. Vrá cv̄nshìlv́m tiqlòng nø Yehowa Gvrayí rvcv́ngshaq í we Yuda vsvng rì nø chv́ngshú pè Yehowaí kadv́ngte shù ngò dvsha nò nìgø angmaq vdè nøt wa cv́nshì nø v̀l yà ngì. Angmaq nøt língshìlv́m dvsha nòe í we Yuda vsvng yarì nø Gvray kà mvtā nø nøt língshì we màvl. Dvshàshàlè angmaq nø vhø̄shì dvbù nø nvpni nø shìá mì we màshá, wervt á mì aqì wa nø nungwà rì vyv̀ng rì shvtke nø v̄m nø dvbùe wae. Wekvt kàrvtutshú pè Esayaí cìldø̀ngrì angkàng pè yadø shø̀n nø yadø wae, namaq èshìnøng ni høq mvrà yalòng nø jø̀ngjǿng shvmāā chutnā mvlúnshì wa nø Yehowa shø̀ne vl yà ngà. Vnvm vchvng rìé, Gvrayí lvp we kà, shvngøt we kà mvtá tá dvpéshì nø mònggàng byolv́m, mònggàng byo we laqyà taq wa dvshv́ngshì vdūv̄m nìnø kàngé we lúnlv́m wa vdū long we íe. Wervt nø hángshì we dvshv́ngshì we nø Gvray mv́rdv̀ng vsvng mv́rdv̀ngø mànvp we í rvt vdè dvgùng halshì we dvshv́ngshì we kà shǿn mvdaq wa lòng íe. Esaya 22 tut 13, 14 ciq taq yv́ng lúnshìe. Mati 6 tut 34 ciq taq wedø í rvt nø nvpni dvpvt góng mèdègishìnøngni nvpni ràrì dvpvt nø nvpni dvréshì longe. Weni dvpvt weni dvshà we vrv̀me wa nø kàngpè Yesu shø̀ne. Dvzv́r Polo nø Epesu wamà taq vl we shazèrì nvng vshvt yv̀ngshà lòng nø vsvng nøt ku kèní vsvng ku kèní wa vshvt yv̀ngshà wela í nìnø ngà dvpvt pà vjú v̄le ma wae. Shì vsvng rì dvzu nò we la màvl nìnø nøngmaq nø á mì aqì nø v́ldv̀ng wa íe. Pàwá wani nvpni nø shìlv́m wa íshàe wa kà dìng ni we íe. Í we Gvray pèí nø pà gø wá dá ngò pè í nø angmaq kv́m vsvng rì nø angò jórnònggù ní dvzun lú ngò we Gvray í rvt dèni nøngmaq cúnshàì lòng nø mèpvng bàn Gvrayí dvgǿa we móngdàn taq góng lúnlv́m shì yà ngì rì gø zun long nø góng lúnlv́m í rvt mvrà wá mvdaq døngman dø v̀llv́m rvt dvshat we dvbùlv́m kà íe. 1 Korintu 15 tut 32 kèní 34 ciq taq rø lúnshìe. Yaku 4 tut 14 ciq nvpni kadø í ra we svng namaqí mèshánøng. Namaq gø̀nshaq nø shvngùl dø wa í rvt nàyáshìnøng wa nø lvp we kà v̄le. Wervtnø pèmè nvmchvng rìé, nøngmaq nvpshv́ng dvpvt, nvpni dvpvt wa nø vdè nøt kèní dvshv́ngshì we, map we, shvringshì we kà v̄l mvdaq. Nvpni pvngni kaq svng øp dá ngò we, Gvray pè kaq svng vlǿmshì nø v̄l ràe. Wa kà nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng let lúnnønge pà mvrá.